بلوچستان ءِ شہر تربت ءَ صوبائی وزیر جان سلامتی سید احسان شاہ ءَ مکران میڈیکل کالج ءِ تر ءُ تاب کت۔ کالج ءِ واستہ یک ایمبولینسے، ورزش ءِ واستہ جیم خانہ، ڈے کیئر روم ءِ بنگیجی کت۔ پدا کتابجاہ ءَ کلاسانی تر ءُ تاب کت ءُ نودربراں جست ءُ پد کت، جیڑہ دلگوش کتاں۔ اے ساعت ءَ کالج ءِ پرنسپل ڈاکٹر افضل خالق ءَ کالج ءِ بابت ءَ سرپدی دات ءُ جیڑہ گوشتاں۔ گڈ سر ءَ پرنسپل ڈاکٹر افضل خالق ءُ صوبائی وزیر سید احسان شاہ ءَ وش نیوز ءَ گوشت۔ پرنسپل صاحب ءُ آئی اسٹاف ءَ، وائس پرنسپل ءَ، ایشاں وتی ہرچی کہ ڈیفیشنسی ہست ایں ہاسپٹل ءِ توکا، آہانی بارہ ءَ آگاہی داتا۔ اور بلے نسبتاً ما کہ باقی میڈیکل کالجاں چارگاں کوئٹہ ءَ ابید، الحمدللہ چہ کوئٹہ ڈن کہ ہرچ میڈیکل کالجے ہستے، چراں درستاں چہ بہتر مکران میڈیکل کالج ایں۔ اور ایشی توکا ڈپارٹمنٹانی چیزے شاید کمی ہستے، آہانا بڑھائیناں۔ اور ایشی ساتھ ساتھ الیکٹریسٹی ءِ، یک بیچلر ہاسٹلے کہ گونڈو انو فائنل ایئر ءَ بوتگاں، ایشانی ہاؤس جاب ءِ واستہ ٹیچنگ ہاسپٹل ءَ روائیں۔ ٹیچنگ ہاسپٹل ءِ توکا ہمودا کوشش کناں، آہانی اکوموڈیشن ہمودا بہ بی بیچلر ہاسٹل ءِ واستہ۔ مئے کرا ٹیچنگ فیکلٹی تقریباً انو ما جو دی انٹرویو کتگا، ما یا پیسر ما کوئٹہ ءَ، اگو اے مئے پوسٹ فل بہ بنتے، گڑا منی خیال ءَ مارا ٹیچنگ فیکلٹی ءِ، مئے ٹیچنگ فیکلٹی دو حصہ بہرے۔ یکی مئے بیسک سائیڈ ایں کہ ما آئی ءَ ہمدا وتی میڈیکل کالج ءِ توکا وانینگا، چونکہ اناٹومی ایں، فزیالوجی ایں، بایو کیمسٹری ایں۔ تو دومی مئے ہستی کلینیکل سائیڈ۔ نوں ما کہ اے ما یا پیسر انٹرویو کتگا، اے مئے بیسک سائیڈ ءِ کتگا، اے نمگا مارا کسیں زیادہ ایں ایشو نہ بیت، مشکل و جنجال نہ بیت۔ البتہ کلینیکل سائیڈ ءِ مئے مشکل و جنجال ہمدا ہستاں کہ چو سول اسپتال ءِ بنتے، آ مئے ڈومین ءَ نہ انت، اودا مارا کم مشکلات بوگا۔ ما شاہ صاحب ءَ گوں ہمے ریکویسٹ کتگا کہ مارا کلینیکل سائیڈ ءَ ہو فیکلٹی کمپلیٹ بہ بیتیں، تاکہ مئے گونڈو انو فائنل ءِ سرا، فائنل ءَ پد ایشانی ہاؤس جاب شروع بی۔ کالج ءِ پرنسپل ءَ گوشت، مکران میڈیکل کالج ءَ ہر سال سرجمیں ملک ءَ چہ 50 نودربر داخلہ زوریت۔ انو ششمی بیچ ءِ 300 نودربر وانگ ءَ انت۔ اے سال ءَ نومبر و دسمبر ءِ اولی بیچ 50 نودربر فارغ بیت۔ عکس کش مہراب خالد ہوریا، ماجد صمد، وش نیوز، تربت، کیچ۔